Yin Et Radio, xyäm pat mëtoow't. Pujxnëky xnajä'äyët www.yinetradio.com. Atëkëk kutk kujx xpatmëtoow't, pën mëtsyik näjx. Ja mëjk tuuntääjk jam Xaamkëjxp, ayuujk kojpk, Wäjkwemp et. Kuyok mo mayukyo. 01 283 55 6 20 44. Käjpx matyä'äk. Ets nijuun xka jä'ätyëkeyët. Putëk pën ëtyäm ku'uk tyump, jatëkojk tun pën tii këx pën tii tëkeyëp. Yin Et Radio. Motuma oy ni tuma tsuk puyik madai. Ko ëjts mëku'uktëjk të mjaa xpatmëtooy ja ääw ja ayuujk, xa ëjts mëët matyä'äkwä'äny ja mëku'uktë, ja ämëj xëëw xëëw Adrián, ja'ay mëti'pë pëktääkëp ja ääw ayuujk, ja'ay të myëntë, jatë tuk'extë, Susambia, ja ääw ayuujk yä Xaamkëjxp, yä ka'ap we'n käjpx jä'äy ku tsyë'ëkë. Mëku'uktë, xa ëjts nmatyä'äkwä'äny tso të jä'äy pën ja tsyëkëp jatëkojk ko ja'ay ko ka' ttun kë'ëm. Bueno, meets mëku'uktë, kupëjxätë, kukäjpätë, mä yë ii'pxyukpë jä'äy tsyëënë, yë et yë näxwiiny, yë ääw yë ayuujk et, kutsëënë kutänë, yä'ätpë tunk yä'ätpë pëjk. Mëti'pë yë kutunk tanëpëktääkëtëp. Pues ëxyäm tso'ntä'äk ok mëtoowë, ku ëts të n'ixy, ku ëts të njäwë, xa yikwa'ap ja ayuujk, yikwa'ap ja käjpx, tsa jyamtë yik mëjjujky'ät, tsa jyamtë yik mëtsënët yik mëtänët. Yë yik tajujky'äjtp, yë yik mëjjujky'äjtp. Pääts tën ëjts najäwë, të tsyu wyity, të yë tsyo'on, të yä jate'n tsyë tunë et, xyäm tsyik najäwë, uk yë nayite'n pyik yë yik yik yo'oytyët, ets wenat nëpa tso jatëkojk kyutunktë, nëwinjäwën tsojk, ets nwä'äntët, ets në'ixnäntët, ets nyanëpëktääjkënt, tsa atëm yin ayuujk, tsa atëm yin winmää'ny. Yë ëts meen ntukmëtoowtë, mëku'uktë, meets kukëjxtë kukäjptë mxpatmëtoowtë, jatu'uk käjp jatu'uk et. Pues jate'n ëts yä nkäjpxwä'kxy, ii'pxyukpët jä'äy tsyë yë kyäjpx yë ayuujk, mëti' të nkäjpx, mëti' të ntanëpëktääkë. Yä ti nwä'änt npëkäjpxëm npëxe'ktë ii'pxyukpët jä'äy tsyë, Xaamkëjxpët jä'äy, yë tu'ukyë tën tsyim yä'ät tsyim kyäjpx'ät. Jate'n ëts meen ntukmëtoowtë, yä nyik tu'uwijtsën, jatu'uk të käjp, jatu'uk të et, të yä'ät nyajä'äy, ii'pxyukpët etjëëjty, ii'pxyukpët käjpjëëjty, ii'pxyukpët näxjëëjty, yë meen ntukmëtoowtë, mëku'uk, ku yä'ät jaak tu'uwijtst. Tyoskujuyëp, tyoskujuyëp, meets mëti' mjäyäjk'äjt të yë ääw yë ayuujk të xmëtoy, ets nayite'n të xmëtoy ja nmëku'uktë, ja'ay ku yä'ätpë pujx kawinääk we'n, kawinääk yikmëtoowpë jam Wäjkwemp, Nëwemp, jampë et, mä et tapä'ä jëëjty tsyëënëtë, kawinääk we'n yä jaa tsyikmëtoy, tukë'ëyë näxwiiny, mä yë mëëtë yä'ätpë pujx yë computadora, yë pujx winmääpyë, jate'n të nuk pëktääjkëm, të tsyä nayite'n nmëku'uk nyaxëëw ttejtë yë computadora, ets tënuk të nyëm pë pyaatsp nyë pujx winmääpyë, pujx tumpë, paty tën nuk tejëm, të tsyä xnëëmë ets të tsyä xnëëmë ttejtë yë computadora. Ka'anëm oy tsyim pawinmay tuk'oky ets tukë'ëyë pujx ets nayite'n atëm ntijnë oy radio, jä'äy käjpxp pues ka'ap oy nyijkxy, pues ka'ap yë tyikmëët, ka'ap yë tyikmëtsoy, ka'ap yë tyikmëmutsk, ka'ap yë yik tsiky nëje'n ku nëke'n ku kutijën o mäjaty paty jatsa'ata. Ka'ap yë'ë tmëyäktë, paty ja xyëëw kya'ity. Ku jyeexyë yë jaa ojts ëxyäm tëyäm tsyë jyeexyë yë xyëëw yikkëxä'änëm, pues nta'ëxyo'oyën, yë'ë këxp tsu'tyunk, paty jate'n nëjkx ja xyëëw tpiky. Jate'n ëts xa ntyän jate'n pëktä'äkë, jap ëts wa'a yë mëti' pujxnëky tsyë nayite'n ttejtë yë página, ets jap të nyikawäätsën, jap ja tanapëktä'äkë mä ëts nyiktëy, ets ja jä'äy nëky nyikäjpxpë në'ixtëp yë página, ets jap nyamatyä'äktë tsu nyiktejë mä ayuujk, ets jate'n ëts këxpë nay yë unä'jktë uk yämpë yä'ätpë et yä'ätpë näxwiiny të tjä'ätyëkeenyë uk ka' ttuktajätnë, tsu näm pujx ttejtë, tsu näm ayuujk ttejtë mä pujxtë. May ka'ap nëkoo ja ayuujk kyapëtsëm, pero ka'ap atëm mëjjä'äytë mä nkojxëm yë amaxän akäts xwyä'äntë. Tsa atëm tsa tsyikjä ko kyukëp, tsa nayite'n tsa mëjjä'äy nëky tjä'ätuntë, tsa ijty nëky mëët matyä'äktë, jäätsyë jäätsyë xëmë kyujtë. Ka'ap jäätsy pakojxëm yë'ëtë tso ja akäts jä'äy wyä'äntë. Pues yä'ätpë winmää'ny, pääts tën wa'a nyajaa tso'ntääknë. Pues nukta'ëxyo'oyën ja nyik'ëxpäjtën, ku wyä'ät, ku tsäätsyum tsapyëk yë tapëjkëm. Pä ka' xa të ja nyëna'ëxpäjt, ku jyeexyë të tsyo'ntä'äky jekyëp, ja tsyë jyeexyë ëxpäjtëp, nëti päät tën xëpäjt. Nayite'n tsyä npëktääk mëti' yiktijy ja ääw ja ayuujk mëti' jam pëtsëëmp, mëti' jam käjpx. Pëtsëm nayite'n tsyë nyapëtsim jam käjpx nyipëktä'äk, nayite'n mëti' amaxän yikäjpx neologismo, uk ka' modificación. Jate'n tsyë nyanatejëntë. Ku tsyë winääk nyik'ëxpäjtnë tukë'ëyë. Jate'n yë mëti' ayuujk jäjtp kuwänë tyikätst, kuwänë yo'oyët, kuwänë tpäätët mä yë tyunk päätp. Jate'n yë tsyo'ntä'äky nätso, nayite'n tsënä't. Ka' te'n oy nmatyä'äk ku jeky nyapëtsim tsyë computadora, tsa te'n tsa televisión nyapëtsim, ka' mäjaty. Ni tso podemos nimë, pues yikmatyä'äk tsyë te'n, ëts ku nkäjpxmujkën tsyë te'n të ntuk'ëxpäjtën. Jate'n tsyä'ätä yin'ix, jate'n tsyä'ätä yinkoy. Jate'n ëts mëku'uktë, ëts meen ntuknajäwë ko ijtp ja enciclopedia, tuknëkë'awäätsën mëët nayite'n xyëëw www.yin-et.com ets diagonal ja myujkën, jate'n ëts të ntijy, jap tsa jä'äy kyëxjä'äytë, pën jam Nëwemp tsënääpy, Wäjkwemp tsënääpy, jam tu'uk näx, jam tu'uk käm, jam tsa nayite'n tsyëkëtë jap página, mä yë pujxnëky ets jap tjä'äytë, tsa yë ayuujk jap kyëxjä'äytë. Ja tso, ja këxpë pawinmay ko jate'n kë'ëm mä nyikmujk jam nyik jatëkojk ja ayuujk ka'ap tsyik jä'ätyëkey mä, ka' tsyik mëjtëkë mä akäts ja winmää'ny, yë akäts ja ayuujk, ja këxpë yä nëpëktä'äkë, tsa te'n nayite'n mëjtë ëts n'amtoy, ets nayite'n xputëkë, ja'ay ko ka' jeky yë tyunë, jeky yë pyëjknë, jatso xa nayite'n yiktso'ntä'äky, ja'ay ko ëts në mäjtsk tanëpëktä'äkë, ëts jä'äy nëtu'ukë, mä yë jä'äy tajtëk ko ka' jä'äy tuns, ka' jä'äy nëmäjtsk tuns, ja'ay ko nëmay, ja'ay ko nëtu'ukë nëtu'ukë, mëti' tukyo'oytëp, mëti' tuknëëmtëp, pëntë këpäjktëp, kawinääk kawinääk yë kojpk, yë ayuujk kojpktë, ets jate'n tum jate'n nyapyutëjkën yo'oy, ets jate'n yäjkëm ayuujk. Meets të, jam ëts n'äkojxpojkp, xa mëjk pa tukë'ëyë nmëku'uktë mëti' jam pyatmëtoowtëp Yin Et Radio. Bueno, pues meets mëku'uktë, jate'n tsyä käjpxpojkp winpëktä'äk yë kutunktëjk pëntë nëpëtë'këtë, ets nayite'n nkäjpxpojkp mä yë ääw ayuujk käjpx patmëtoowtë, ets nayite'n me'kxët may'ät, yë n'amtootë me'kxët may'ät nayite'n tijaty jaak yiktunwämp, pues tsuj'ätp, yikmëjtäjëp, yiktsuj'ätp, mëjjujky'äjtën tajk tsënä'äyën, yo'oyëm najpëtsëm ja. Tyoskujuyëtëp. Tyoskujuyëtëp. Jate'n ëts mëku'uktëjk të, jate'n xä yë mëjtë, ets Tyoskujuyëp nmo'yëm. Japom japom uk jyatëkojk tanëpëktä'äk juunë ääw ayuujk jatëkojk namyu. Tyoskujuyëtëp. Yin Et Radio, la radio de mi tierra.